أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك، ثم اجعل كل جبل منهن جزءا، ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلموا أن الله عزيز حكيم. نعم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aaya wone kaŋ alfaga caw, nga mo a zumbu ga cabe iri se kaŋ annabi Ibrahima, Irkoy na fundiyaŋ yeeti a se, a ma du ga di a hãayaŋo boŋ kaŋ a na Irkoy hã. Fundey wo, i ne curoyaŋ no. Curo, a ga maamaacandi. Haŋ kaŋ se Irkoy ne a ma di curo. Curo hamno ga baa gumo, hamno bumbo yeetiyaŋo, nga kamba moojiza fo no kaŋ beeri danga mate kaŋ araŋ ga bay, reezan kaŋ te jiiri 100 a mana sara ga maamaacandi. Yaadin no curo hamni, da i na dagu, nga mo manti kuri no ga a dabu. Lokotorey, haŋ kaŋ ga naŋ i ma hin ga hari dabu da bayyaŋ ga ti wo kaŋ kuri go a ra. Soborayze follonko, a fata da i na dagu, i ma docteur kulu kaŋ go ndunɲa ra margu, i si hin ga a yeeti. الله أكبر. Appareil kulu kaŋ go no i ma a margu, i si hin ga a yeeti. Zama kuri si a ra, sobora fata mo, leeda no. I si hin ga a yeeti abada. I si hin ga di kuri fondey kaŋ ga hin ga dabu ga sobora fata yeeti. To, yaadin no curey hamney mo go da. Curey hamney yeetiyaŋ da i na dagu, nga mo nga kambe sanni fo no. Baa hunkuna da i na goroŋa hamni pati, dagu, da i na no lokotorey se ga ne i ma a yeeti nango ra, sanni ka, a si goro. Irkoy ne, wazkur ya Muhammadu, he Muhammadu, ni ma ye ga fongu Alkur'aano ra ga borey fongandi, wala ni ma borey waazu nda Kur'aano wo. Borey ma du ga faham. Ma fongu waato kaŋ iz qaala Ibrahima, annabi Ibrahima mo ne, Rabbi, Irkoy, arini, m'ay cabe, kayfa tuhyil mawta, mate no ni ga buuko baafunandi nd'a? Qaala, Irkoy ne annabi Ibrahima se, awalam tu'min, yalla ni mana cimandi no, annabi Ibrahima, kaŋ ni ga ne ay ma buuko baafunandi ni se, ni ma di? Qaala, annabi Ibrahima ne, balaa, cimi, ay cimandi, ya Irkoy, ay cimandi nda ni, ay ceeci ni kala ay du ni, ay cimandi nda ni. Tooru ganayaŋ zabana ra no annabi Ibrahim tunu. Tooru ganayaŋ zabana ra no annabi Ibrahim tunu. Tooru hiiri, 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 hiiri. Irkoy na a kand'a di i kulu si te. Kala a na koy hanna ceeci. I sintina bumbo wo kaŋ go wo ceeci bisa toorey, zama handara beeri nda tooru, handara aaya no. Wo kaŋ ga dake a ga hando aaya no, wo kaŋ ga dake a ga wayna aaya no, beena aaya no, laabo aaya no. A ceeci hayey wo, i koyo kaŋ n'i taka nga ga ti koy hanna. A ne nga cimandi. Walakin amma ni ma bay, ay na ni hã day no, Irkoy, liyatma'inna qalbi, ay bina ma du ga dajje se. A ne nga bina ma du ga dajje se day no nga na hãyaŋo wo te. Qaala, Irkoy ne a se, fakhuz arba'atan mina at-tayri, ni ma di curo taaci ni ga. Curo taaci. I ne curo fa, Jibril ka ga ci a se curey kaŋ yaŋ a ga di. I ne curo fa nga ga ti cura kaŋ se i ga ne Makka cura. Taawus. Makka cura. Curo taaca wo, i ne adamayze wane daa yaŋ no go i se. Adamayze daa yaŋ no furo curo taaca wo ra. Curey kulu kaŋ cindi, adamayze daa mana furo i ra kala day curo taaca wo. Zama curo wo, ni ga bay, za goroŋo, a si hari mun, za curo bi, a si hari mun, za curey kaŋ yaŋ ga cindi kaŋ araŋ ga bay, darfanda yaŋ, culubeele yaŋ, zolgata yaŋ, tantabara yaŋ, ba afo si hari mun curey ra. Hala a ma koy taatikay ga, nangu kaŋ ga hari mun si a se, a si hari mun. Za no-din, Irkoy maamaaci fo no ya curey ra. To, curey wo, i wane biney, fu'aadu yaŋ no, danga i biney, bine yaŋ no kaŋ yaŋ i sikka si ba biney ra gumo. To, kulu curo taaca wo, i ne i du adamayze daa yaŋ kaŋ furo i ra. I ne taawuso din kaŋ se i ga ne Makka cura, i ne a ga fooma no gumo. A ga zankam no. A ga zankam, a ga fooma. Ni mana di mate kaŋ a ga te hamno se. Ga cabe borey se ga fooma kaŋ nga ga boori, ga ujubu, ga boŋ cabe, ga boŋ kayfa kayfa, ga fooma. To, a fooma din se no a furo wiyaŋo ra. Curo fa, i ne nga no ga ti gabu. Gabu mo, i ne a ga bini no gumo, ŋwaari nda haŋyaŋ. A ga bini no, a ga di ga bini kala a si hin suuru, kala a ma ka goroŋayze waanayzey. To, zaytara din kaŋ furo a se, da biniya din kaŋ furo a se din, to, biniya din sabbay se no Irkoy na gabu mo daŋ wiyaŋo ra. A go i ra yaadin gaaru-gaaru. Gaaru-gaaru. To, gaaru-gaaru mo, i ne a biniya jaasa, hayo, a biniya jaasa gabu. Danga biniyaŋo jaasa gabu, gaaru-gaaru. To, gaaru-gaaru biniyaŋo din sabbay se nga mo a furo wayne, curey kaŋ i ga wi yaŋ ra. A go i ra gonga gaari, gonga gaari nga ga ti goroŋo. Amma goroŋey ra manti goroŋo wayo, gonga gaari no i ne i ma di. Gonga gaari mo i ne waybora no a ga ba gumo. Danga mate kaŋ alborey ga zalay, wala i ma ne adamayze saawa go a ra kaŋ ga naŋ a ma zalay. To, wo-din no go gonga gaari ra nga mo. Wo-din se no Irkoy ne a ma di curey wo. Gonga gaaro kay zalayze no. Gaaru-gaaro mo, a ga bini no. Gabo mo, ŋwaari baagasinay no furo a se da haŋyaŋ. Ŋwaari baagasinay. Nga no furo a se. Hala ga ka sohõ taawuso kaŋ ga ti Makka cura, nga mo ga zankam no. Wo se no Irkoy ne a ma di curo taaca wo. A na curo taaca wo di, Irkoy ne a se mate kaŋ a ga te curey se neeya. فصرهن إليك.